మావా భాషతో గుర్తింపు సియానా. బారితేకే చరిత్రతగా బచ్చలై సైంటిస్టు, ప్రొఫెసర్కు, రచయితలకు, విలేకర్సు, ఉండే బోర్గి మందనీరు. రీసెర్చ్ మంతా అస్కే తేన్ పరో వెల్లె రీసెర్చ్ జరగనా, అహనే సెపరేటు ఇన్స్టిట్యూట్ కియానా, తాతు సెపరేటు సెంట్రల్ గవర్నమెంట్ కియానా, అని రాష్ట్రాల్కిరే సెపరేటు కోయ భాషత్ లాసి సెపరేటు ఇన్స్టిట్యూట్ కియానా, ఇన్స్టిట్యూట్ కీసి రీసెర్చ్ బద్గిర్ నేకి నియమం బచ్చ బతల్గిర్ మందార్. తాన్ పరో బుక్స్ తయార్ కీసి అద్ కల్చర్ ఇన్వల్ డెవలప్ కియానా. అహనే కోయగిర్ మావా బోలి, మావా కోయ బోలి ఇన్వల్ గిరే మున్నే చొకోట్ మందానా, వెల్లెజల్ మందానా ఇత్తేకే మావురు మైతురు నేతలీర్ బోర్గిర్ మందనీర్ కోయనేన్ వడ్కనా. అని బోర్గిర్ డగుక్ మందనీర్ తే ఊరు పార్ జెడ్పీ సమావేశ్ కోయనేన్ వడ్కతేకే చొకోట్ మనంతా. నేండు ఆయగా విషయం వడ్కవక్నే మావా జాతితా, మావా కోయ జాతితా బచ్లై డగురు భాష మంతా తాన్ గౌరవం సియానా అని మున్నే వయన్ లాసి పుస్తకు రచన కియానా. అని యూనివర్సిటీ నగా సెపరేటు యూనివర్సిటీ నగా IIT ఆయి, ట్రిపుల్ ఐటీ మంద్ బగ్గగిర్ మందవచ్చు. కోయ లాంగ్వేజ్ గురించి సెపరేట్ కోర్స్ కియానా. ఇంకే సెంట్రల్ యూనివర్సిటీస్ మంతా, అహనే IIT మంతా, ఉండే ఇఫ్లూ మంతా, హైదరాబాద్ నగా ఇఫ్లూ మంతా, ఇత్తేకే ఫారిన్ లాంగ్వేజెస్ ఇగ్గె మహగా కోర్స్ మంతా, బతి సమ్ది భాషనా అవలు కోయత్కు ఇగ్గె కోర్స్ సెల్లే. నేండు యూనివర్సిటీ నగా ఉస్మానియా ఆయవచ్చు, కాకతీయ ఆయవచ్చు, ఉండే బగగిరే సెపరేట్ కోయ లాంగ్వేజ్ నా కోర్స్ మందనా, PG డిప్లొమా మందనా, తాన్ పరో అస్కే మావా కోయ భాష ఇన్వల్ పరిరక్షణ అంతా. సెల్తే నామ్కే వాస్తే కీతేకే బతే ఆయ పరో, బారితేకే మావురు ఇంకే MP మందవచ్చు, తెలంగాణ తగా బచ్చురై కోయ MP మంతెరు, MLA మంతెరు, భారతదేశం నగిర్ మంతెరు. ఊరు సెపరేట్ ఇన్స్టిట్యూట్ తయార్ కియానా, హైదరాబాద్ నగాయి, సెల్తే ఉట్నూర్, ఆదిలాబాద్ సెపరేట్ తాన్ పరో వెల్లె రీసెర్చ్ జరగనా. అహనే పుస్తక్ మావా సంస్కృతి గుసాడి మంతా, దండారి మంతా, ఆకాడి మంతా, నేండ్ మర్మీ మంతా, వరో మాయనల్ మార్తేకే బతల్ కింతెరు, అవు సమ్ది మంతా అస్కే, అవ్కున్ పరో రీసెర్చ్ కీసి, బుక్స్ తయార్ కీసి, సెపరేట్ కోర్స్ తయార్ కియానా, కోర్స్ మెటీరియల్ తయార్ కియానా. నేండు సెపరేట్ ట్రైబల్ కస్టమరీ లాస్ మంతా, మావా కోయ కస్టమరీ లాస్ మంతా, దుసరో యాక్ట్స్ మంతా, ఇన్కే సపోజ్ హిందూ మ్యారేజ్ యాక్ట్ మంతా, సెల్తే హిందూ మత మంతా, అవు మాకు బావే వర్తించో. నేండు కోర్టు నగాయో, సుప్రీం కోర్టు నగరే సెపరేటు మాకు అలగ్ మంతా, కస్టమరీ లాస్ మంతా. తాన్ రూపో మావురు నేతలీర్ బోర్గిర్ మైసి మందనీర్ తే నేండు అసెంబ్లీ, ప్రస్తుతం అసెంబ్లీతా చర్చలు జర్సేమంతా, అసెంబ్లీతగా జర్సేమంతా కాబట్టి మావురు కోయనే వడ్కానా ఉంది. అహనే 8వ షెడ్యూల్ తగా గవర్నమెంట్ గిరే, తెలంగాణ గవర్నమెంట్ గిరే ఉంది బిల్ పాస్ కీసి సెంట్రల్ గవర్నమెంట్ రోహనా ఇంజరే మావా వినంతి మంతా. బారితేకే నేండు మావురు మైతురు కోయ MLA సమ్ది రాసి తెలంగాణ తగా బిల్ పాస్ కియాన్ లాసి కోస్తే గిరే తాన్ చేర్చుసన్ లాసి ప్రయత్నం కియాన ఇంజరే మావా కొరెంజన్ మంతా. సమ్దీర్కున్ జయ సేవా.